Selamat sore ma hubanta haganupan, inang GKPS Padang Bulan, ija pe hita marianan, baik ma ai na i rumah, na sanggah i pardalanan ope, atap pe na sedang horja i kantor, haganup jemaat Tuhan na mandihuti ibadah live streaming bani panorang on, parlobei ma tarima kasih hatahononta bani Tuhan, halani ibere dope hita hasehaton, hajorgiton ni angkula sonai ge partonduyon, boi hita mandihuti ibadah on, hassi pe melalui live streaming, ai ma bani ari tanggal 20 April 2021, dengan tema Yesus adalah Gembala yang Baik. Na niboban ni inang PW Narsita boru Manik. Doa syafaat holi iboban ni Nyonya Ferry Adam Saragih. Paima ipungkah hita ibadahta, ase dear paunduk hita uhurta, marsaat teduh sejenak. Saat teduh dimulai. Amin. Pungkah hita acaranta, puji hita Tuhanta, marhitei mandoding hita, humbani Haleluya nomor 404 ayat 1 tambah 2. Ganup ari do in, ronsi taun hu taun. Sihol do hudodingkon goranmu, Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layakmu. Ganup ari do i, ro sitaun-hutaun, sihol do hudodingkon goranmu. Ham Tuhan Naibata sai hupuji do Ham, halani haganup layakmu. Ham arta na harga, polbi hujolomi, umbani na hinan, Ham do tong Naibatami, bona ni na dear, ro sisadokami, panondang na lihat, baik ganup na golap i. Hatamu do Tuhan, hugundahi nuan, bahen sulu bae pardalananki. Pitah Ham hasain, na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Hatamu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen sulu bae pardalananki. Pitah Ham hasain, na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na harga, polbi hujolomi, umbani na hinan, Ham do tong Naibatami, bona ni na dear, ro sisadokami, panondang na lihat, bae ganup na golap i. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas, ipuji anjaha ipasangap hanami Ham Tuhan bani panorang on. Halani iahapkon hanami bani panramotionmu bannami manipat saminggu on. Ibere Ham do hanami hasehaton ni angkula sonai ge partonduyon, ya Tuhan. Bani panorang on Tuhan, hanami laho mamulai ibadah nami ai ma PA inang GKPS Padang Bulan. Sai roh ma Ham Tuhan bani acara nami on, hadir ma Ham Bapa, ase boi hanami Tuhan mengikuti ibadah on, ibagas na tenang janah fokus Tuhan hanya tertuju hu Bamu. Bere Ham homa hubannami Tuhan uhur na borsih, sonai homa Tuhan bani juak-juakmu na padaskon hatamu, inang PW Narsita boru Manik, Ham ma homa Tuhan na mangurapi inang on, ase bere Ham homa ni bani inang on kepintaran, janah boi homa hanami Tuhan manjalo hatamu na ipadas ni inang on Tuhan, janah boi homa idalankon hanami bani goluh nami bahen bohal partonduyon nami, ya Tuhan. Tarima kasih Tuhan. Ham ma Tuhan, na mamasu-masu ibadah nami on, mulai bani awal, pertengahan, das bani ujung ni Tuhan. Tarpuji ma Ham Tuhan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima itangar hita ambilan na madear in, na ipadas ni inang PW Narsita boru Manik, ase dear pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 118 ayat 1 tambah 2. Tuhan Jesus siparmahan, ganup biri-biri do. Jesus gok bamu umurhu, sai irikkononku Ham. Tuhan Jesus siparmahan, ganup biri-biri do. Jesus gok bamu umurhu, sai irikkononku Ham. Sai irikkononku Ham. Sai irikkononku Ham. Jesus gok bamu umurhu, sai irikkononku Ham. Bae musik ni sipangago, Ham panjaga na gogo. Anggo bokasmu hutonggor, sai irikkononku Ham. Bae musik ni sipangago, Ham panjaga na gogo. Anggo bokasmu hutonggor, sai irikkononku Ham. Sai irikkononku Ham. Sai irikkononku Ham. Anggo bokasmu hutonggor, sai irikkononku Ham. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata Bapa nami bani panorang bot ni ari on, ibere Ham ope tongtong waktu yang baik, sehingga kami boleh menyatukan hati kami untuk mengadakan ibadah PA Inang sahali ibagas saminggu. Hususni ma ai Tuhan, na sihol uhur nami marhasadaon, marhite na totap manjalo, marparsaoran pakon Ham, janah ibagas hata-Mu. Pasu-pasu Ham hanami on haganupan inang, ase parsimada hanami bani hata-Mu, na sihol ondoshonon nami. Janah in ma tongon na gabe penuntun dalam kehidupan kami, sehingga kami tahu bahwa Tuhan selalu memberikan yang baik, selalu marmudu-muduhon hanami, selalu manjaga manramotkon hanami Tuhan. Atap sonaha pe nuan on situasi keadaan na idompakkon hanami, tapi porsaya do hanami hu Bamu, ibagas holong-Mu do hanami igomgom Ham. Anjaha hata-Mu na sihol ijalo hanami pe, pasu-pasu Ham, ase boi margogoh hanami malaksanahon ronsi mangarusi firman-Mu in. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Ambilan banta bani panorang bot ni ari on, tarsurat bani buku Johannes, bindu 10, ipungkah humbani ayat 11, das hubani ayat 21. Johannes 10 ayat 11, das hubani ayat 21. Sonon ma tarsurat bani Bibelta. Parmahan na madear do Ahu. Ibere parmahan na madear do hosahni mangkopkop biri-birini. Tapi anggo sipangan gaji, na so siparmahan, na so simada biri-biri in, ididah pe roh begu, itadingkon do biri-biri in, laho lintun, gabe isoroh begu ai ma biri-biri in, anjaha mambur merap ibahen. Ai sipangan gaji do ia, na so mansarihon biri-biri in. Ahu do parmahan na madear, hutanda do na Bangku, anjaha itanda sidea do Ahu. Songon Bapa mananda Ahu, anjaha Ahu mananda Bapa, hubere do hosah-Ku mangkopkop biri-biring-Ku. Adong ope biri-biring-Ku na legan, na so humbani harang on, sidea pe dihut do arahkonon-Ku, anjaha tangihonon ni sidea do sorang-Ku, gabe sada hulanan ma ai, anjaha sada parmahan. Halani on do ase ihaholongi Bapa in Ahu. Halani huberehon hosah-Ku, ase hujalo ai use. Seng dong na mambuat in hun Bangku. Humbani hosah-Ku do in hubere. Na markuasa do Ahu mamberehon, anjaha na markuasa do Ahu use manjalo in. In ma titah na hujalo humbani Bapa. Tubuh ma use parsalisihan i tongah-tongah ni halak Jahudi halani hata ai. Buei do humbani sidea na mangkatahon, na sibolison do in anjaha na podoan. Mase ma patangi-tangion nima in? Na legan mangkatahon, sedo sahap ni na sibolisan in. Pintor tarungkab sibolis ma mata ni na mapitung? Tibar jai ma dasni. Horas salom hubanta haganupan inang bani panorang bot ni ari on, totap sehat hita haganupan ibagas na malewati ari-ari ni goluhta. Teks ni ambilanta on ai ma dalam rangka patangkaskon hubani susian ise do Jesus ai ibagas na memelihara pargoluhan ni sidea. Ai do se ihatahon, mintor tandas do Jesus mangkatahon, lang ragu-ragu, supaya sonaha ase sintong-sintong halak pe mangkaporsayaisi. Makani ihatahon do bani ayat 11 ai, parmahan na madear do au. On ai ma pengakuan ni Jesus na manobut dirini sebagai parmahan na madear ataupun yang sering kita sebutkan gembala yang baik. I lobei ni susian pakon i lobei ni jolma simbue. Termasuk do homa hadir do ijai malim pakon para pimpinan Jahudi. Anggo sanggah ihatahon Jesus, parmahan na madear do au, on laho mengingatkan kembali susian ai, parmahan na madear bani jolma ai ma laho patugahkon hubungan na akrab, hubungan na istimewa, anjaha unik do hubungan ni Jesus pakon jolma in. Bahkan anggo na lang porsaya, lang tarpahamisi kedalaman hubungan na unik nongkan ai. Jesus do parmahan in, anjaha halak na porsaya do biri-biri na pinarmahanni. Nah, jadi ididah kita ijai sasintongni iangkat ijon na gabe kehidupan ni parmahan, na somal idompakkon sidea bani panorang ijia, tene, na somal idompakkon sidea bani panorang ijia. Nah, sedangkan tugas ni parmahan terhadap dombanya, tugas daripada seorang gembala terhadap yang digembalakannya, sasintongni isobut ijai nini, ibere parmahan na madear do hosahni mangkopkop biri-biri. Nyawa parmahan itu dipertaruhkan untuk menyelamatkan daripada domba-dombanya. Ai ma tipe dan karakter ni parmahan na jumpah bani teks ni ambilanta on. Kalau dia memang betul-betul sebagai parmahan. Tetapi ada juga yang berpura-pura ataupun yang menyamar sebagai parmahan. Itulah yang dikatakan dalam ayat 12, yang mereka hanya lebih cenderung untuk menunggu ataupun untuk memperoleh gaji, upah. Kenapa? Sesintongnya karakter mereka juga bukan karakter parmahan. Sidea pe sasintongni lang marosuh, tetapi hanya untuk mendapatkan upah tadi, makani ihatahon, na so siparmahan, na so simada biri-biri in. Apa yang terjadi? Mereka tidak berpikir tentang keselamatan dombanya. Ketika ada musuh, sanggah ro begu atap panoroh na sihol mangganggu biri-biri ai, bahkan na sihol manoroh biri-biri ai, parlobei do sidea lintun manadingkon kabur, manadingkon biri-biri ai. Maka ihatahon, itadingkon do biri-biri in laho lintun. Dibiarkan terserak, dibiarkan terbunuh biri-birini ai. Ai ma sasintongni anggo ididah kita bani ayat 12, terakhirni memang mambur merap. Lang pitah mambur merap ibahen, tapi nini ijai, tidak ada lagi yang mansarihon hulanan biri-biri nongkan ai. Ai sipangan gaji do ia na so mansarihon biri-biri. Jadi target ibagas goluhni, huhorjahon pe on bukan sebagai pengabdian, bukan sebagai tanda bahwa dia betul-betul mencintai pekerjaannya ataupun betul-betul menyayangi domba-dombanya. Dia itu hanya sebagai pekerja, hanya sebagai jabatan, hanya sebagai bentuk untuk memperoleh penghasilan. Makanya selalu ditegaskan di sana, ada sampai ayat berapa itu, ayat 14, "Ahu do parmahan na madear." Nah, sebagai sang gembala juga, gembala mengenal ternak-ternaknya, mengenal setiap domba-dombanya. Dan demikian juga dombanya pun, ternaknya tadi juga yang digembalakannya itu juga mengenal suara daripada gembalanya. Jadi ada sebenarnya ikatan timbal balik, panandaion timbal balik antara sang gembala dengan gembala yang digembalakan, begitu juga antara yang digembalakan dengan sang penggembala. Jadi hubungan ai sasintongni adalah hubungan yang sangat-sangat erat bani sidea. Jadi dob konsi ai ihatahon bani ayat 15, hubungan gembala dengan yang digembalakan itu digambarkan seperti hubungan antara Allah dengan Anak, hubungan Bapa dengan Yesus Kristus. Ai ma akrab ni hubungan na adong antara gembala pakon yang digembalakan. Bani ayat 15, "Songon Bapa mananda Ahu, anjaha Ahu mananda Bapa, hubere do hosahku mangkopkop biri-biringku." Kita lihat di sana. Bukan hanya dikenal, bukan hanya mengenal, tetapi dipertaruhkan nyawanya untuk mempertahankan kehidupan daripada domba-dombanya. Maka tontu karakter na adong jumpah ijai ibagas diri ni sahalak gembala itu adalah karakter Yesus Kristus. Karakter ni Yesus do na topat anjaha na sosok menjadi gembala yang baik ibagas goluhta. Halani on do ase ihaholongi Bapa in Ahu, halani huberehon hosahku. Tugas tanggung jawabnya untuk mempersembahkan hidupnya menjadi persembahan yang menghidupkan bagi gembalani, bagi halak na porsaya. Justru ai sasintongni adalah tuntutan humbani Bapa na marsuruhsi. Halani on do ase ihaholongi Bapa in Ahu, halani huberehon hosahku, ase hujalo ai use. Nah, ketika Allah, ketika Yesus memberikan hidupnya untuk manusia berdosa, sesungguhnya di sanalah terjadi penyelamatan umat yang berdosa. Seng dong na mambuat in hun bangku. Gak ada yang bisa merebut kita daripada kuasa dan kasih Tuhan kita Yesus Kristus. Karena kematiannya telah memeteraikan kita menjadi miliknya, menjadi miliknya. Ai mase ihatahon bani ayat 18, seng dong na mambuat in hun bangku, humbani rosuhku do in hubere, na markuasa do au mamberehon, anjaha na markuasa do au use manjalo in, in ma titah na hujalo humbani Bapa. Jadi sasintongni kuasa ai pe domma ondos hubani Jesus. Kuasa tentang pemberian mandat hubani Jesus untuk melaksanakan semuanya yang Tuhan inginkan. Makani tubuh ma use perselisihan. Jadi ketika Yesus sebenarnya mengungkapkan semua tentang kepribadiannya, tentang haganupan tugas tanggung jawabni sebagai gembala, isobut ijai justru itu juga mengundang pro kontra bani na manangarsi. Dalam perkumpulan orang banyak tersebut itu mengandung pro kontra. Ada yang mengatakan halak Jahudi, i tongah-tongah ni halak Jahudi, halak ni hata ai, ada yang banyak berkata, mangkatahon na sibolison do in anjaha podoan. Lalu untuk apa didengarkan? Ada yang menuduh begitu. Bahasa Jesus ai ma sedang dirasuki iblis sehingga dia untuk apa didengarkan. Tapi nini na legan use mangkatahon, sedo sahap ni na sibolison in. Halani aha? Karena mereka sebenarnya sudah menyaksikan pekerjaan-pekerjaan dan tanda-tanda mujizat yang dilakukan oleh Yesus selama mereka menyaksikannya. Halani ai do ase adong na legan na mambela use mangkatahon sedo sahap ni na sibolison in. Kenapa? Karena anggo ai na sibolison sedo lang mintor tarungkap sibolis mata ni na mapitung. Artinya, kekuatan dan otoritas ni Yesus tetap masih, age pemahaman ni jolma simbuei bani panorang ai tetap do i atas. Otoritas ni Yesus tetap dope i atas otoritas ni segala na adong na jumpah bani panorang ai. Makani, anggo ididah hita sasintongni, sanggah itangar hita hata on, "Ahu do parmahan na madear," aha ma na menjadi reaksinta bani pernyataan Yesus ai? Mungkin anggo situasi ni goluhta aman-aman do, tontu reaksinta pe biasa-biasa homa. Tapi anggo situasi na borat bani goluhta on, ibagas tantangan, ibagas na mandompakkon situasi na mahol, situasi yang sulit, sehingga kalau Allah tidak sudi menggembalakan kita, maka kita tidak selamat. Artinya persoalan ai boi do mamboban hita gabe mangsa. Persoalan itu ternyata bisa membuat kita menjadi tidak berdaya, bahkan mungkin menjadi orang yang kalah dalam kehidupan. Tapi ihatahon Jesus bahasa Ia do parmahan na madear. Nah, berarti tidak dibiarkan kita hidup begitu saja. Seiring dengan apa yang kita butuhkan, maka Dia akan memberikan itu kepada kita. Ibere do jalan keluar bani persoalanta, ibere do gogoh bani hagalekonta, ibere do kehidupan ketika kita terancam, ibere do kelegaan ketika kita merasa terbeban ataupun penuh dengan berbagai kesesakan, maka Dia memberi kelegaan. Makani, Jesus sebagai parmahan na madear na roh hu tongah-tongahta, Ia ma Anak ni Naibata na sada-sada in, na susur hu nagori atas, yang diutus oleh Allah Bapa untuk menyelamatkan hita. Jadi, Ia do homa guru, parmahan, guru, bahat salian sasintongni sobuton-sobuton, isobuton pasal keberadaan ni Jesus bani panorang ijia, anjaha parmahan ai nini ijai, lobih songon malim. Anggo malim ni dunia on, guru bani parmahan na ibudion songon malim, pangintuai ni halak Jahudi na manjalo haondosan ni horja parmahanon, anggo ihaporsayai hita do bahasa Jesus do parmahan na madear, tontu maningon totap do hita marianan i tongah-tongah ni hulanan ai. Jangan lari. Ulang lintun manadingkon holmoan, ulang lari humbani parmahanta, halani aha, ai itandai do hita, hita pe itandai hita. Jadi, ai do ikatan na gok holong antara sang gembala dengan gembala. Anggo domma sirsir Jesus gabe parmahan banta, lang be iondoskon goluhta on bani hal-hal na lang tardompakkon hita, na lang tarpecahkon hita persoalan, lang be. Karena Tuhan turut bersama-sama ibagas goluhta. Amen. Songon tema ni ambilanta on sasintongni, domma jelas humbani hatorangan na isobut hanami, Yesus adalah gembala yang baik. Seiring hujai, tontu hita pe mengetahui bahwa Yesus memang Dialah gembala satu-satunya yang kita kasihi dan yang mengasihi kita, yang mengenal kita, dan yang kita kenal. Jadi lang adong be gangguan hubungan antara hita pakon Jesus atap halani aha pe ai. Halani nini ijai domma terjalin hubungan na jenges salian. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan Yesus, holong-Mu na totap menyapa hanami setiap saat, setiap waktu. Mambahen kembali totap marsemangat hanami bani goluhnami. Tangkas torang do ididah Ham Tuhan, ketika pada saat-saat seperti sonari situasi na idompakkon hanami, betul-betul kami membutuhkan tuntunan daripada gembala kami, yaitu Tuhan Yesus sendiri, na marmahani hanami, na manjagai hanami, na padaohkon hanami humbani bage-bage ni situasi i dunia on. Halani tangkas do iboto hanami, gati do hanami tarsosak, gati do hanami terancam, gati do hanami Tuhan hampir-hampir lang mampu melewati ganupan gelumbang kehidupan kalau Yesus tidak bersedia menjadi gembala kami. Tapi syukur untuk-Mu Tuhan, halani itodoh Ham do hanami menjadi bagian daripada gembala-Mu. Tarima kasih Bapa, hubannami haganupan inang, horas hanami haganupan, janah sehat tongtong, ase boi torus hanami mangihut-ihut partumpuan ataupun PA inang na iadongkon sahali saminggu. Janah porsaya do hanami, haganupan hahurangannami Tuhan, ondos hanami hu Bamu, ase Ham ma na papansingkon, na patalupkon hanami, na gabe hulanan ni domba-domba na hampir kahou halani situasi na masa i tongah-tongah ni dunia on. Tarima kasih Bapa, hanami haganupan ondos ma hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Pasirsir hita use dodingta humbani Haleluya nomor 137 ayat 1, 2 tambah 3. Salpu mandoding holi doa syafaat na nibobanhon ni Nyonya Peri Adam Saragi. Sadokah Jesus kin mangkasomani au, mabolus porsongon-songon kin, sai bani mandua. Sadokah Jesus kin mangkasomani au, mabolus porsongon-songon kin, sai bani mandua. Ayat 2. Parmahan Jesus i biri-biri ni au, i togu-togu Tonduy i seng be marmara au. Sai ipatudu au bai hasonangan i, iiring-iring Jesus au mardalan laho ijin. Sai ipatudu au bai hasonangan i, iiring-iring Jesus au mardalan laho ijin. Kita satukan hati dan pikiran kita, kita berdoa. Terpujilah Engkau, Allah yang hidup, Bapa yang menguasai kehidupan kami. Kami menyanjung-Mu, ya Tuhan, kami mengagumi Engkau, ya Allah, karena perbuatan Allah atas hidup kami sungguh ajaib. Kami merasakan penyertaan Tuhan yang tidak pernah berkesudahan atas kami masing-masing. Di masa tenang, bahkan di masa tegang, di saat sulit, bahkan di saat bahagia, kami terus merasakan bagaimana Allah menjagai kami, memelihara kami, memberikan kecukupan kepada kami, ya Tuhan. Bapa, kami mengucap syukur. Kalau bukan karena campur tangan Tuhan, siapakah kami, ya Allah? Kalau bukan karena pengasihan-Mu, siapakah kami, ya Tuhan? Terima kasih, Bapa. Kami mengucap syukur kalau hari ini kami boleh menikmati ibadah kami lewat pujian, lewat kebenaran firman Tuhan yang boleh kami nikmati pada hari ini. Di mana pun kami berada, mungkin kami ada yang di rumah, ada yang di kantor, ada yang di tempat kami jualan, dan lain sebagainya. Kami tahu Tuhan melihat kami. Kami tahu Tuhan mengendalikan hati dan pikiran kami. Bapa, biarlah pujian kami menjadi dupa yang harum di hadapan Allah. Tuhan boleh senang, Tuhan boleh bahagia dengan pujian kami. Atas kebenaran firman yang sudah disampaikan hamba-Mu, biarlah lewat Rohul Kudus Allah boleh berakar, bertumbuh, menghasilkan buah yang lebat di dalam kami pribadi lepas pribadi. Sehingga Tuhan, hari ini, esok, dan seterusnya kami boleh menjadi ibu yang benar-benar paham dan sadar betul bahwa penjagaan Tuhan, penggembalaan Tuhan yang sungguh-sungguh menyempurnakan kami. Bapa, terima kasih. Biarlah hamba-Mu yang sudah menyampaikan kebenaran firman-Mu, Tuhan urapi, Tuhan berkati lebih lagi. Tuhan cukupkan segala apa yang menjadi kebutuhan, dan kiranya Engkau, ya Allah, yang memberkati hamba-Mu lebih luar biasa lagi. Terima kasih, Bapa. Bapa di dalam surga, kami pun pada saat ini bersyukur, ya Tuhan, buat waktu dan kesempatan yang kami terima dari Allah, sehingga kami boleh, ya Tuhan, digerakkan oleh Roh Kudus-Mu untuk datang bersekutu di Ina Selasa ini, ya Bapa. Tuhan Yesus, pada saat ini kami bersatu hati, ya Tuhan, kami berdoa, ya Bapa, untuk keluarga Tri Rusdin Damanik. Kami bersyukur, Tuhan, atas acara pemberkatan atas anak dari keluarga Tri Rusdin Damanik ini sudah berjalan dengan lancar, ya Tuhan. Biarlah Engkau, Tuhan, yang melawat, memberkati rumah tangga baru atas Wendy dan Trinita, supaya sungguh-sungguh menjadi rumah tangga yang takut akan Tuhan, menjadi teladan di mana pun mereka berada, ya Tuhan. Apa pun yang menjadi pekerjaan tangan atas keluarga baru ini, Tuhan urapi, Tuhan berkati, sehingga mereka boleh berbahagia, dan Tuhan berkati juga buah kandungannya supaya bisa dalam waktu dekat juga, ya Tuhan, dipercayakan keturunan. Bapa, kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk kesehatan Pak Wendy supaya semakin fit, semakin sehat, ya Tuhan, di hari ini dan esok, sehingga bisa melakukan kegiatan seperti biasa dengan baik, dengan lancar juga, tidak ada kendala satu apa pun. Bapa, kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk keluarga dari Sintua Raymond Simanjuntak, Boru Purba. Kami berdoa, ya Tuhan, supaya kesehatan orang tua dari Inang Sintua M. Sinaga, yaitu tuanya Louis Purba, bisa dipulihkan, ya Tuhan. Ada terganggu di bagian jantung, THT, dan saraf. Tuhan, kiranya Engkau yang mengurapi dan memberkati setiap medis yang campur tangan atas obat-obat, perawatan, dan lain untuk tubuh Tua Louis Purba ini, ya Tuhan. Tolong, Bapa, supaya Tua Louis juga boleh ada selera dan atau nafsu makannya, ya Tuhan, supaya obat yang akan dikonsumsi pun bisa berproses dengan baik di tubuhnya. Berkati, Tuhan, tambahkan kekuatan, tambahkan fit, ya Tuhan, atas Tua Louis ini, ya Bapa. Kami pun berdoa supaya Tua Louis dalam hati dan pikirannya terus mengandalkan Engkau, terus memanggil nama-Mu, supaya di setiap rasa nyeri, rasa sakit yang dia alami, dia boleh meraih kekuatan ilahi. Terima kasih, Bapa. Tuhan, kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk Papa Abi juga, ya Tuhan, Sintua Raymond Simanjuntak, dalam proses penabalan pada Minggu tanggal 25 April, supaya hikmat bijaksana Allah saja yang sudah memilih beliau untuk terus melingkupi dan menyempurnakan pribadinya, ya Allah. Biarlah Tuhan yang terus memberikan pertumbuhan iman supaya menjadi pelayan Tuhan yang lebih lagi untuk melayani jiwa-jiwa yang ada di jemaat-Mu ini, ya Tuhan. Bapa, kami juga mau berdoa untuk Sintua Martina Girsang. Kami berdoa, ya Tuhan, untuk Krisa dalam menghadapi persiapan ujian proposal skripsi. Kiranya Tuhan yang memberkati setiap persiapan beliau. Apa pun yang menjadi data yang harus dipertanggungjawabkan di depan dosen, biarlah bisa lancar, ya Tuhan, pada hari H-nya. Tuhan juga yang mengurapi hati para dosen yang membimbing maupun juga yang menguji beliau supaya bisa dalam damai sejahtera Allah dan prosesnya nanti bisa lancar, jauh dari segala gangguan, ya Tuhan. Kesehatan juga untuk Krisa, Tuhan kiranya berikan, ya Bapa, supaya Krisa bisa tenang, ya Tuhan, dan bisa dengan rasa percaya diri untuk menghadapi sidangnya nanti. Terima kasih, Bapa, kami juga berdoa untuk keluarga Bapak Ediman Naibaho. Kiranya Tuhan, Engkau yang memberikan kesehatan kepada beliau, menambah-nambahkan kesehatan terhadap beliau. Ketika pun sudah ada sakitnya, kami berdoa, ya Tuhan, supaya pemeliharaan Allah, kesehatan yang baru hari ke sehari terus bertambah di dalam tubuhnya, dan Tuhan juga yang mengurapi setiap obat yang dia konsumsi, demikian pula makanan dan minuman, supaya bisa tetap beraktivitas dan bisa tetap terus berseru-seru kepada Allah, beribadah tanpa dengan halangan oleh kesehatan. Bapa, kami pun berdoa, ya Tuhan, saat ini beliau masih menanti penempatan untuk pekerjaannya, ya Tuhan. Kiranya Engkau ya Bapa yang mengurapi dan memberikan kelancaran supaya proses penempatan pekerjaan bisa berjalan dengan baik tanpa ada halangan juga ya Tuhan. Jika Tuhan berkenan, kiranya atas izin Tuhan, penempatannya bisa di Medan. Namun Tuhan tahu apa yang terbaik, biarlah Tuhan juga yang tetapkan apa yang terbaik untuk keluarga ini ya Bapa. Terima kasih banyak ya Tuhan, kami juga berdoa untuk pemulihan Inang Nyonya Jamurdin Sinaga, Tuhan. Biarlah proses pemulihan yang beliau hadapi, beliau terus mengandalkan Tuhan, imannya terus bertumbuh, tetap kuat, tetap berakar di dalam Tuhan, dan tetap percaya ada mujizat Tuhan. Tetap beriman bahwa penyakit ini pun adalah izin, atas izinnya Tuhan, dan supaya Inang ini juga terus bisa menjadi saluran berkat untuk banyak orang ya Bapa, bercerita, mungkin menjadi penguat, memberi penguat untuk orang yang sakit juga. Terima kasih banyak ya Bapa. Kami pun tidak lupa berdoa ya Tuhan, untuk semua Ina yang ada di sektor ini, Tuhan. Mungkin banyak pergumulan kami, termasuk untuk mengawasi, mengontrol anak-anak yang masih melakukan proses belajar mengajar secara online. Tuhan, tambah-tambahkanlah kesabaran ke dalam diri kami. Biarlah Tuhan juga yang tetap memberikan hikmat bijaksana kepada kami. Sekalipun ada juga di antara kami yang sambil bekerja tetap harus memantau sekolah anak-anak, Tuhan, kekuatan yang berlipat kami imani, kami terima dari Allah. Terima kasih Bapa, anak-anak yang menghadapi ujian juga, persiapan SBMPTN, supaya Tuhan yang memberkati setiap persiapan anak-anak kami. Tambahkan kerajinan, tambahkan ingatan yang baik, Tuhan, kepada anak-anak kami, supaya mereka bisa menjawab soal-soal nantinya dengan baik, dengan lancar, dan mendapatkan nilai yang baik, supaya bisa melanjutkan pendidikan ke universitas yang baik pula ya Allah. Tuhan, kami tahu bahwa Engkau adalah sumber dari segala sesuatu, sumber hikmat, sumber kepintaran. Biarlah tercurah atas anak-anak kami semua ya Allah. Terima kasih banyak Bapa, kami pun berdoa untuk kesehatan kami para Ina, supaya Tuhan yang terus jagai. Banyak sekali hal yang harus kami pikirkan dalam waktu yang bersamaan. Mungkin secara ekonomi, mungkin secara keluarga juga, Tuhan. Tolonglah kami, hikmat bijaksana-Mu kiranya terus melingkupi kami. Taruhkan hati yang mengandalkan Engkau saja terus-menerus ya Tuhan. Ketika ada kekhawatiran, ketika ada ketakutan yang berlebihan, cabut dari dalam diri kami, Bapa. Biarlah kami sungguh-sungguh bisa kuat ya Bapa, sebagai istri, sebagai pendamping untuk suami kami, terus menjadi pendoa untuk pasangan kami, menjadi pendoa untuk anak-anak kami, menjadi pendoa untuk orang tua kami ya Tuhan. Dan kami bisa bersyukur atas situasi apapun yang kami hadapi hari ke sehari ini ya Tuhan. Bapa, kiranya Engkau ya Tuhan yang melingkupi kami semua Ina, menambahkan berkat atas kami, setiap apa yang menjadi pekerjaan tangan kami Tuhan urapi, Tuhan berkati, supaya keluarga kami pun boleh terjaga, boleh tetap bahagia dan dalam damai sejahtera yang daripada Allah saja. Terima kasih Bapa. Tuhan, kiranya Engkau menyempurnakan doa syafaat kami ini. Kiranya Tuhan juga yang berbelas kasihan atas kami. Ampunkan kami Tuhan, buat dosa pelanggaran yang kami lakukan pada di sepanjang hari ini, supaya kami layak disebut anak Tuhan. Sempurnakan doa kami Bapa, di dalam dan demi Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa, kami mengucap syukur, kami berpengharapan. Amin. Mandoding muse hita humbani Haleluya nomor 409 ayat 1 tambah 4, irik patupahon galangan. Salpu mandoding holi, iontang hanami Inang PW Narsita untuk mambobahon tonggo panutup. Naibata mangkasomani ham, rosi Jumpa sai horas, sai horas, sai horas. Naibata makasomani ham. Naibata makasomani ham. Padan nin koltik majolo. Sai martonggo ulang hola. Naibata makasomani ham. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Tongtong do ihaporsayai hanami bahasa haganupan na dong bani goluhnami, humbamu do in Tuhan. Janah domu hujin ielekkon hanami, aha pe na iondoskon hanami on, marhite na igalangkon hanami galangannami, tongon lang sadiha in Tuhan, tapi ipake Ham do in gabe marbuah anjaha martambah-tambah berkelimpahan marhite horja na tarpasaut i tongah-tongah ni kuria in. Janah elek-eleknami, tambahi Ham homa tongtong hubannami berkat-Mu, sehingga tongtong boi hanami bersyukur anjaha martarima kasih bani haganupan hinajenges ni pansarihonon-Mu ibagas goluhnami on. Holong ma Ham Bapa, ondoskon hanami hubamu haganupan, atap sonaha pe nuan on situasi na idompakkon hanami, tapi keyakinan dan kepercayaan kami bahwa kami ada di dalam tangan pengasihan Tuhan. Sonai do homa Tuhan, age bani panorang bot ni ari on anggo sihol hanami mardomu sirang, Ham ma tongtong na pasadahon hanami untuk waktu-waktu berikutni, ase boi hanami lambin roh sadani, ase boi hanami lambin roh dearni ibagas na mangadongkon persekutuan on. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Riap hita mangkatahon tonggota, Ham Bapanami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani, mamasu-masu hita haganupan. Amen. Horas ma hubanta haganupan, Inang. Shalom. Sampai jumpa use hita ari Selasa na roh on. Horas.